މިނިވަން ބަހުސްތަކުގަ ބައިވެރިވި މީހުން ނުވަތަ އިސްލާހީ ހަރަކާތްތެރިން ހައްޔަރުކުރުމުގެ ސިލްސިލާއެއް ސަރުކާރުން ފެށި. އެންމެ ފުރަތަމަ ހައްޔަރުކުރީ ދެވަނަ ބައްދަލުވުމުގަ ވަރަށް ފާޅުގަ ރައީސް މައުމޫނުގެ އިސްތިއުފާއަށް ގޮވާލި އަބްދުއްރަޝީދާ އޭނާގެ ބޭބެ އަޙްމަދު އާދަމް. މި ދެމީހުން ހައްޔަރުކުރީ 2004 އޮގަސްޓު 8ވީ ހޯމަ ދުވަހު. މިނިވަން ބަހުސް ވީޑިއޯކޮށް ސީޑީތަކަށް އަޅާ އާއްމުކުރުމުގަ އިސްކޮށް އުޅުނު ފިރުޝާން ޒާހިރާ، ހުސެން ރަޝީދުވެސް ހައްޔަރުކުރި. މި ދެމީހުން ހައްޔަރުކުރީ 11 އޮގަސްޓުވީ ބުދަ ދުވަހު. ޖެހިގެން އައި އޮގަސްޓު 12ވީ ބުރާސްފަތި ދުވަހު އިސްލާހީ ހަރަކާތްތެރިއަކަށްވާ މުޙައްމަދު ޔޫސުފް ފުޅު ހައްޔަރުކުރި. އެ ރައްޔިތުންގެ އެހާ ގިނަ ބައެއްގެ ޝުޢޫރުތަކެއް އެހާ ބޮޑަށް އުފެދިގެން އައިމާ ދެން އެޔަކު ނުއެއް ހިފެހެއްޓޭނެ. އެއް ސިފައެއް ނެތިއްޔާ އަނެއް ސިފައެއްގަވެސް އެ ނުކުންނާނެ. ދެން އެތަނުން ފެށިގެން އައިސް އެކަމުގަ އިންތިޒާމް ކުރަން އުޅުނު މީހުން ހައްޔަރު ކުރައްވާ މިކަހަލަ ކަންތައް ކުރަން ފެށީމާ ރައްޔިތުން އެއްވި އެއްވުމެއް އެއީ. އޭރު ރައީސް ނަޝީދު މިހާރު ދެން އަޅުގަނޑުމެން އާއްމު ނަމުން މިރޭ ދަންނަވާލާނީ އަންނި ހުންނެވީ ރާއްޖޭން ބޭރުގަ، ގޯގޯ ލަތީފް ހުންނެވީ ރާއްޖޭން ބޭރުގަ، ދެން ވެސް މި އިސްކޮށް އުޅުއްވި ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން ރާއްޖޭން ބޭރުގަ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރައްވަމުން ގެންދަވަނީ. އަޅުގަނޑުމެން މިތާ ތިބި މީހުން މި މަސައްކަތްތައް ކުރަމުން ދިޔައީ. އެހެންވީމަ، މިހެން މިކަން ދިމާވެފައިވާ މި ވީގޮތަކީ، އެރޭ އަޅުގަނޑު ގޭގަ އިނީ މީހުން ޖަމާވަމުން ދިޔައިރު. ހުއްޓާ ދައުލަތުގެ ވަޒީރުން ތެރެއިން ބޭފުޅަކު ގުޅުއްވި، މި ރައީސް މައުމޫން ވިދާޅުވެގެންނޭ އެތަނަށް އަޅުގަނޑުމެން އެ ގާސިމް އިބްރާހިމާ އަޅުގަނޑާ މިހެން އުޅުނު ބަޔަކު އެތަނަށް ގޮސް ރައްޔިތުންނާ ވާހަކަ ދައްކާ އެމީހުން ހަމަޖައްސާދޭށޭ. އެކަމަށް މަސައްކަތް ކޮށްދޭށޭ. ދެން ފުރަތަމަ އެހެން އަޅުގަނޑު ގާތުގަ ގާސިމް ވިދާޅުވީ ވެސް ފޯނުގަ އިންނަވާ. ދެން އަޅުގަނޑު ދެންނެވިން އަޅުގަނޑު ތަނަކަށް ދާހިތެއް ނެތޭ. އެއީ ތިޔަކަމަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެތަނަށް ގެންގޮސް އަނެއްކާ އަޅުގަނޑުމެން ހައްޔަރު ކުރައްވަންވެގެން ސަރުކާރުން ކުރައްވާ ކަމެކޭ. ތިކަމުގަ ކޮންމެހެން ތާށިވާނެ ކަމެއް ނެތެއް ނޫން ހެއްޔޭ؟ ރައްޔިތުންގެ ކަމެއް ރައްޔިތުން ނިންމާނެ ނޫންހޭ ރައްޔިތުން ނިންމާ ގޮތަކަށް. އަނެއްކާ ދެވަނަ ފަހަރަކަށް ވެސް އެ ރިކުއެސްޓް އައީމާ ދެން އަޅުގަނޑު، އާ ދެން ހިނގާށޭ އެހެން ވެއްޖެއްޔާ ދާން. 2004 އޮގަސްޓު 12ވީ ބުރާސްފަތި ދުވަހު އިރުއޮއްސެމުން ދިޔައިރު ޖުމްހޫރީ މައިދާނު ސަރަހައްދަށް ޖަމާވަމުން ދިޔަ މީހުންގެ އަދަދު އިތުރުވަމުން ދިޔަ. އަދި އެރޭގެ އިޝާ ނަމާދަށް ފަހު ގިނަ އަދަދެއްގެ ބަޔަކު އެ ސަރަހައްދަށް ޖަމާވި. އެރޭ 12 ޖަހާކަށް ހާއިރު، ޖުމްހޫރީ މައިދާނާ ސިފައިންގެ ހުންނަ އަމީރު އަޙްމަދު މަގުގާ ގިނަ އަދަދެއްގެ ބަޔަކު ޖަމާވެގެން ތިބި. ރައްޔިތުންގެ އެދުން ފުރިހަމަ ކުރާނީ އެގޮތަށް ނޫން ކަމަށާ، ސިފައިންގެ ދޮރުމަތިން ދުރަށް ދިޔުމަށް ސިފައިންގެ ތެރެއިން ތަކުރާރުކޮށް އަންގަން ފެށި. ރައްޔިތުންގެ ސަމާލުކަމަށް ދަންނަވަން، އަޅުގަނޑަކީ ބްރިގޭޑިއަރ ޖަލީލް. ސަމާލުކަމަށް ދަންނަވަން. އެއްވެފާ ތިބި ބޭކަލުން ސުލްހަވެރިކަމާއެކުގަ، އެއްވެފާ ތިބި ބޭކަލުން ސުލްހަވެރިކަމާއެކުގަ ފަހަތަށް ވަޑައިގަތުމަށް، ސުލްހަވެރިކަމާއެކުގަ ދަންނަވަން، ފަހަތަށް ވަޑައިގަތުމަށް ދަންނަވަން. ސިފައިންގެ ބޭފުޅުންގެ އިތުރުން، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހާ ރައްޔިތުންގެ ޚާއްޞަ މަޖިލީހަށް ނިސްބަތްވެ ވަޑައިގެންނެވި ބޭފުޅުން ވެސް އާއްމުންނާ މުޚާޠަބު ކުރައްވާ ވާހަކަ ދެއްކެވި. އެހެން ނަމަވެސް، އެއްވެ ތިބި މީހުން ގޮވަމުން ދިޔައީ ހުރިހާ ސިޔާސީ ކުށްވެރިން ދޫކޮށްލުމަށް. ސަރުކާރުގެ ކެބިނެޓަށް ރައްޔިތުން އެދޭ ބަދަލުތަކެއް ގެންނެވުން. ދެވަނަ ކަމަކީ ސަންދާނުގެ މައްސަލާގަ ހައްޔަރުކުރެވުނު ބޭފުޅުން ދޫކޮށްލުން. ރައްޔިތުންގެ އެދުން ސަރުކާރުން އެބަ ފުއްދަވާ ދެއްވާ ކަމަށް ބުނެ ދަންވަރު 1:40 ހާއިރު ސިފައިންގެން އިއުލާން ކުރި. ސަރުކާރުން ވަރަށް ކުޑަ ހިނދުކޮޅެއްގެ ތެރޭގައި އެބަ ހަމަޖައްސަވައިދެއްވާ. އިސްލާހީ ހަރަކާތްތެރިންގެ ތެރެއިން ހައްޔަރުކޮށްފާ ތިބި މީހުން 2 ޖަހާކަށް ހާއިރު ދޫކޮށްލި. ތެރޭ އަޅުގަނޑުމެން ދޫކޮށްލި ދަންވަރު. ދޫކޮށްލީމަ އަޅުގަނޑު ވަނީ ފުލުސް އޮފީހަށް. އަޅުގަނޑާ އެއްކޮށް ދޫކޮށްލި، އަބްދުއްރަޝީދު ވެސް ދޫކޮށްލި، އަޅުގަނޑު ކޮއްކޮ ފިރުޝާން ދޫކޮށްލި، ހުސެން ދޫކޮށްލި، އަޅުގަނޑާ އެއްކޮށް ހަމަ މި ޓީމުގަ މަސައްކަތް ކުރި އަޅުގަނޑުމެންގެ ކެމެރާމަން. އަޅުގަނޑު ވަނީ އާގޮތަށް އައިސް މި ފުލުސް އޮފީހަށް. ވަދެ އަޅުގަނޑު ހަމަ އެވަގުތު އެދުނިން އަޅުގަނޑު އަތުން ގެނައި އެއްޗެހި އަޅުގަނޑަށް އަނބުރާ ދޭން. ދެން ކޮންމެއަކަސް އެމީހުން އެތަކެތި އޭރު ހުރީ ދޫނިދޫ ގެންގޮސް. ދޫނިދޫން ހަމަ އެވަގުތު ލޯންޗެއް ފޮނުވާ އެއްޗެހި ގެނެސް އަޅުގަނޑާ އެ ދަންވަރު އެއްޗެހި ހަވާލު ކުރި. ދެން އަޅުގަނޑު ވެސް އެއްޗެހި ހަމަ މިތާ ބޭރުގަ މި ދިދަ ކާރިގަ މިތާ ބަހައްޓާ، އަޅުގަނޑު ވެސް ހަމަ މި އެއްވެ ތިބި މީހުންނާ ހަމަ ބައިވެރިވެ ހަމަ އަމަލީ ގޮތުން އެކަމުގަ ހަރަކާތްތެރިވީ. އިސްލާހީ ހަރަކާތްތެރިންގެ ތެރެއިން ހައްޔަރުކޮށްފާ ތިބި މީހުން ދޫކޮށްލުމުން ސިފައިންގެ ކުރިމައްޗަށް އެއްވެ ތިބި މީހުން ގޮވަމުން ދިޔައީ ސިޔާސީ ކުށްވެރިންގެ ގޮތުގަ ތިބި އެންމެން މިނިވަން ކުރުމަށާ ފުލުހުންގެ އިސްވެރިޔަކަށް ހުންނެވި އާދަމް ޒާހިރު މަގާމުން އިސްތިއުފާ ދިނުމަށް. އިސްތިއުފާ! އާދަމް ޒާހިރު! އިސްތިއުފާ! އާދަމް ޒާހިރު! އިސްތިއުފާ! ސިފައިންގެ ކުރިމައްޗަށް އެއްވެތިބި މީހުންނާ ޚާއްޞަ މަޖިލީހުގެ މާލޭ މެމްބަރު އިބްރާހިމް އިސްމާއީލް އިބުރާ މުޚާޠަބު ކުރެއްވި. ސިފައިންގެ ކުރިމަތިން ދުރަށް ޖުމްހޫރީ މައިދާނުގެ ތެރެއަށް އެއްވުމަށް އިބުރާ ގޮވާލެއްވީ ދަންވަރު 2:30 ހާއިރު. މިކަންކަން ހަމަޖައްސަން އެހެން މީހަކަށް ނޫނޭ. އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ އަޅުގަނޑަށް ފުރުސަތެއް ދެއްވާށޭ، އަޅުގަނޑު ގަލްތީއެއް ޖަހާކަށް ނުދާނަމޭ، އިރާދަކުރެއްވިޔާ ތިބޭފުޅުންނާ ހަމަޔަށް ކޮންމެވެސް ޖަވާބެއް ގެނެސްދީމާ ނޫނީ. ސިފައިންގެ ކުރިމަތިން ޖުމްހޫރީ މައިދާނަށް ބަދަލުވުމަށްފަހު، ރައްޔިތުން އެދޭ އެދުންތައް ފާޅުކުރުމަށް އެތަނުގަ އިސްކޮށް ތިއްބެވި ބޭފުޅުން އެދިވަޑައިގަތް. އެހިނދު އެކި މީހުން އެމީހުން ބޭނުންވާ ކަންތައްތަކާ ގުޅޭގޮތުން ޚިޔާލު ފާޅުކުރަމުން ގެންދިޔަ. އޭގެ ތެރެއިން މުހިއްމު ކަންތައްތައް ނޯޓު ކުރައްވާ ސިފައިންގެ އިސް ބޭފުޅުންނާ ހަވާލުކުރި. އިންސާފް ޤާއިމްކުރުމުގެ ނިޒާމް ރަނގަޅުކުރަން. ސީނާ އިސްތިފާ ބޭނުންވަނީ. އެރޭ ހަމަ ދިދަ ބުޑަށް އަރާ އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ރައީސް މައުމޫނު އިސްތިފާ ދެންނެވިން. އަދި ހަމަ އެއާއެއްކޮށް އޭރުގެ އުއްތަމަ ފަނޑިޔާރާ އަދި ޖަސްޓިސް މިނިސްޓަރު އިސްތިފާ ދިނުމަށް އަޅުގަނޑު ދެންނެވިން. އަޅުގަނޑު އެހެން ދެންނެވީ ވަކި ކަންތައްތަކެއް ފާހަގަވެސް ކޮށްފަ. އަޅުގަނޑު ދެއްކި ވާހަކައިގަ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްފަ އޮންނާނެ މި ޝަރުއީ ނިޒާމުގަ އެބަހުއްޓޭ މިވެނި ކަންތައްތަކެއް. މިނިވަން ޖުޑިޝަރީއަކަށް އަޅުގަނޑު ބޭނުންވޭ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އެތައް ބަޔަކަށް ނުހައްގުން އެބަ އަދަބު ލިބޭ، ނުހައްގުން އެބަ ތަހުގީގުތަކެއް ހިނގޭ، މިކަންކަމަށް ޒިންމާވާން ޖެހޭނެ ޝަރީއަތް ކުރައްވާ ފަރާތްތަކުންނޭ. އެހެން އެފަރާތްތަކުން އެ ޒިންމާ ނޫފުއްލަވައި، އެހެން އެފަރާތްތަކަށް އެ ވާޖިބު އަދާ ނުކުރެވޭކަމަށް ވާނަމަ، ރައްޔިތުންގެ ހައްގުތައް ފޯރު ނުކޮށްދެވޭކަމަށް ވާނަމަ، އެފަރާތްތައް އިސްތިފާ ދިނުމަށް އަޅުގަނޑު އެރޭ ގޮވާލާފާނެ. އަދި ހަމަ އެއާއެއްކޮށް އެރޭ އަޅުގަނޑު ހަމަ އަތުން ތައްޔާރުކުރިން އިސްތިފާ ދޭން ޖެހޭ މީހުންގެ ލިސްޓެއްވެސް. އެ ލިސްޓު ތައްޔާރުކުރީ އަޅުގަނޑު. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ރައީސް މައުމޫނުގެ ނަމެއް ނުލިޔަން. ނުލިޔެ ދެން ތިބި އެންމެންގެ ނަން އަޅުގަނޑު ލިޔެފަ، އެތާ އަޅުގަނޑުމެންނާ އެއްކޮށް ކޮންމެސް އެއްބޭފުޅެއްގެ އަތަށް އަޅުގަނޑު އެ ލިސްޓު އެރުވީމަ، އެބޭފުޅަކު ރައީސް މައުމޫނުގެ ނަން އިތުރުކުރެއްވި ލިސްޓަށް. އެ ލިސްޓުގަ ރައީސް މައުމޫނުގެ ނަން ހިމެނުމުގެ ސަބަބުން އެރޭ ކަންތައްތައް މި އަޅުގަނޑުމެން އުއްމީދު ކުރި ގޮތަކަށް ނުދިޔަ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރާ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ހުށަހެޅި ލިސްޓު، އޮރިޖިނަލް އަޅުގަނޑު ތައްޔާރުކުރި ލިސްޓު ހުށަހެޅުނު ނަމަ، އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ އެރޭ ކާމިޔާބުތަކެއް ވީސް. އެއްވި މީހުންގެ ހުށަހެޅުންތަކަށް ސަރުކާރުގެ ފަރާތުން ޖަވާބެއް ނުލިބުނު ނަމަވެސް، ސިޔާސީ ކުށްވެރިއެއް ގޮތުގަ ޖަލުގަ ހައްޔަރުކޮށްފާ ހުރި ނައުޝާދު ވަހީދު ދޫކޮށްލި. އެއްވެ ތިބި މީހުންގެ ތެރެއަށް އޭނާ އައިސް ވާހަކަ ދެއްކި. އެއްވެތިބި މީހުންގެ ތެރެއިން އެކި މީހުން އެމީހުންގެ ޝުޢޫރު ފާޅުކުރަމުން ގެންދިޔަ. ފަތިސްވެގެން އާއިރު އެއްވެތިބި މީހުންނާ މުޚާޠަބު ކުރައްވަމުން ގެންދެވީ ޝޭޚް އިބްރާހިމް ފަރީދު. ބާވާލެއްވި ގޮތަށް ޙުކުމް ނުކުރާ މީހުން، فأولئك هم الكافرون، ފަހެ އެ މީހުންނަކީ ހަމަ ކާފިރުންނޭ. 2004 އޮގަސްޓު 13 ވީ ހުކުރު ދުވަހަށް އަލިވިލިގެން އާއިރު، ވަރަށް ގިނަ އަދަދެއްގެ ބަޔަކު ޖުމްހޫރީ މައިދާނަށް ޖަމާވެ ތިބި. އެމީހުންނާ މުޚާޠަބު ކުރައްވާ ތަފާތު ބޭފުޅުން އެބޭފުޅުންގެ ޚިޔާލު ފާޅުކުރައްވަމުން ގެންދެވި. ބީސް އަހަރު ވަރަށް ދިގު މުއްދަތެއް އެހެންދޯ އިންތިޒާރު ކޮށްފި. ކޮން އިސްލާހެއްތޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއަށް ގެނެސްދެއްވީ؟ ސިޔާސީ، އިޖްތިމާޢީ، ގާނޫނީ އިސްލާހެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގެނެސްދެއްވީތޯ؟ ދާންގެ ސަފުރާތައް އަނިހުއްކާލަވައްލަވާ. ކަންތައްތައް އޮޅުވާލީ، ނޫސްވެރިކަން އުވާލީ، މީހުންގެ އަނގާގަ މަލަން އެޅީ، މި ހުރިހާ ކަންތައްތަކެއް ކުރީ ކީއްކުރަންތޯ؟ އެމީހުންގެ ބަދުނާމުގެ ވާހަކަ މީހުންގެ ކުރިމައްޗަށް ނިކުމެދާނެތީ، އެމީހުންގެ ފަތިފުށް ހަޑިކަމުން، ދައްކާނެ ވާހަކަ ގިނަކަމުން، ކުރެވިފަ ހުރި ފާފަ ގިނަކަމުން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އަޅުގަނޑު ތިބޭފުޅުންނާ ބައްދަލުކޮށްލީ، އަޅުގަނޑަށް ނޭޝަނަލް ސެކިއުރިޓީގެ ދާއިރާގަ އުޅުއްވާ އަލްފާ މުޙައްމަދު ޒާހިރު، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ސިފައިންގެ ޗީފް އޮފް ކޮމާންޑް، ޗީފް އޮފް ސްޓާފް ވިދާޅުވި މެސެޖެއް ތިބޭފުޅުންނަށް ރައްދުކޮށްލަން. ކޮބައިތަ ގައުމުގެ ފަރާތުން އަހަރުންނާ ވާހަކަ ދައްކަން އައި މީހަކު ކޮބައިތަ؟ މި މައިކު ކާރިއަށް އަންނާނެ މީހަކުވެސް ގައުމުގަ ނެތީތަ؟ މިކަހަލަ ނިކަމެތި ސޮރެއްތަ މިތާ މީ ހިފާގެން ހުންނަން ޖެހެނީ؟ ހެނދުނު އިރުއަރާ މަގުބަންދުކޮށް، އަހަރުމެން މިތަނުން ހިނގަން ދަތިކޮށް، އަހަރުމެން ވަކި ތަނެއްގަ ބަންދުކޮށްފައި މިހާރުވެސް މިތިބީ. ކޮބާ އެ ކިޔާ ބޮޑު ހައްގެއްގައި؟ އަހަރުމެންގެ ހައްގުތައް ހޯދަންވޭ މިއުޅެނީ. އަހަރުމެން ރޭގަ ނުނިދާ މިތިބީ ހޯދަންވޭ. ޖުމްހޫރީ މައިދާނުގަ އަޅުގަނޑު ހުރީ އެތާގަ އެއްވެފައި މީހުންނަށް ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުގެ ސަބަބުން އެއްވެސް ކަހަލަ މިދެންނެވި އެހީތެރިކަމެއް ނުވަތަ ޔަގީންކަމެއް ނުވަތަ ސަޕޯޓެއް ދެވޭތޯ މަސައްކަތްކުރަން. އެއީ ހަގީގަތުގަ އެދުވަހަކީ ވަރަށް ތާރީޚީ ދުވަހެއް. އެންމެ ފުރަތަމަ ސަރުކާރާ އިދިކޮޅަށް ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު އެއްފަހަރާ އެއްވެ އަޑު އުފުލި ދުވަސް. މާލޭ ޖުމްހޫރީ މައިދާނުގަ ސަރުކާރާ ދެކޮޅަށް އެއްވުން ކުރިޔަށް ދިޔައިރު، ބައިނަލްއަގުވާމީ މުޖުތަމަޢަށް އެ ޚަބަރުތައް ދިނުމުގަ އިސްކޮށް ތިއްބެވީ، ސްރީލަންކާއަށާ އިނގިރޭސިވިލާތަށް އަމިއްލައަށް އަރުވާލެއްވިގެން ތިއްބެވި ބޭފުޅުން. އެބޭފުޅުންގެ ތެރޭގަ އިސްކޮށް ހުންނެވި މުޙައްމަދު ނަޝީދު އަންނި ޖުމްހޫރީ މައިދާނަށް އެއްވެ ތިބި މީހުންނަށް ހިތްވަރު ދެއްވާ ޚިޠާބެއް ފޮނުއްވި. އަންނީގެ ޚިޠާބު. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ލޮބުވެތި ދިވެހި ރައްޔިތުންނޭ، އަހަރެންނަކީ ކަލޭމެންގެ ވެރިއެއް ނޫން. އަދި އަހަރެންނަކީ ކަލޭމެންގެ މައްޗަށް ވެރިވެގަންނާން ބޭނުންވާ މީހެއް ވެސް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް، ދިވެހީންގެ އާންމު ޙާލަތު ރަނގަޅު ކުރުމަށްޓަކައި، އެއިރެއްގައި ޖެހުނު ކޮންމެ ކަމެއް މިގެންދަނީ ކުރަމުން. އަދި ކުރިޔަށް އޮތްތާނގައި ވެސް މިކަން ކުރިޔަށް ގެންދާނެ ކަމުގެ ޔަގީންކަން މި ދީބުގެ ކުދިބޮޑު އެންމެނަށް، އެންމެން ގާތު ބުނަން. އަހަރެންގެ ހަމަ ނޭވާ ހުރިހާ ހިނދަކު އަހަރެން މި މަސައްކަތް ނުހުއްޓާނެ ކަމުގެ ޔަގީންކަން ކަލޭމެން އެންމެހާ ޢިއްޒަތްތެރި ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚުތުންނަށް އަރުވަން. ހަމްދާން އަޙްމަދީގެ ރޯލާ، ބާސްލޭގެ އެހުންނެވި ބޭފުޅާގެ ރޯލާ، މި އަޅުގަނޑުމެން މިތާ ތިބި މީހުންނާ އަދި އޭރު އިނގިރޭސިވިލާތުގަ އަރުވާލައިގެން ތިބި ބޭފުޅުންނާ މި އެންމެން ތިބީ ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅަށް ގުޅިފަ. އަޅުގަނޑުމެން އެވަގުތު އެތާ ތިބެގެން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ރޭވިން ބޭރުން ވީހާ އަވަހަކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ލީޑަރެއް ގޮތުގަ އެވަގުތުވެސް ފެނިފަހުރި އަންނި. އެހެންވީމަ އަންނި ގެނެސް މީގަ ބައިވެރި ކުރެވޭނެ ގޮތަކަށް ވެސް ވިސްނިން. އެހެންނަމަވެސް މި އިރުއެރުމަށްފަހު ކުޑަކޮށް މީހުންގަނޑު މަދުވެ މީތި ކުޑަކޮށް ބާރު ކެނޑިފަ އޮތުމުގެ ސަބަބުން އެ ވަރަށް އޭތި ހިނގާ ނުދިޔައީ. ސަރުކާރާ ދެކޮޅަށް ގިނަ ބަޔަކު އެއްވުމާ ގުޅިގެން ސަރުކާރަށް ތާއީދު ކުރާ ބަޔަކު ވެސް ޖުމްހޫރީ މައިދާނަށް އެއްވި. އެމީހުން ގޮވާލަމުން ދިޔައީ ސަރުކާރާ ދެކޮޅަށް އަޑު ނޫފުލޭނެ ކަމަށާ އެގޮތަށް އެއް ނުވެވޭނެ ކަމަށް. މިމީހުން ޖުމްހޫރީ މައިދާނުގެ ތެރޭގަ ތިބި މީހުންގެ ތެރެއަށް ވަދެ ހަމަނުޖެހުން ހިންގަން މަސައްކަތް ކުރި. މިހާރު ވިސްނާލިޔަސް އެނގޭނެ، މިތާގަ ހަޅޭއް ނުލަވާ އިށީނދެގެން ތިބީ ކޮންބައެއްކަމާ، މިތާގަ ދޫނި ބައެއްހެން އެނބުރެނީ ކޮންބައެއްކަން، މިތާ ހުރި މީހަކަށް ވެސް އެނގޭނެ. ހަމަނުޖެހުމުގެ ގޮތަށް އުޅެނީ ކޮންބައެއްތޯ، ތަޅާފޮޅާ އުޅެނީ ކޮންބައެއްތޯ، ތިތާ މީހުން ބާލަން އުޅެނީ ކޮންބައެއްތޯ، ތިތާ ކުރިތޮއްލާ އުޅެނީ ކޮންބައެއްތޯ، އެމީހުންނާ އިދިކޮޅަށް އަހަރުން މިތިބީ އަހަރުމެން ގައުމަށްޓަކާ ގުރުބާންވާން. އަހަރުމެން ޤައުމު ކުރިއަށް، ޤައުމު ކުރިއަށް، ދިވެހި ޤައުމު ކުރިއަށް، ދިވެހި ޤައުމު ކުރިއަށް. ސިފައިންގެ ތެރެއިން ވެސް ކޮންމެސް އަތެއް އެމީހުންނަށް ލިބިގެން ދިޔަ. އަޅުގަނޑު މީ ޚުދް ހަމަ ސީދާ ދުށް މީހެއް. ސިފައިންގެ ފާރުގެ އެހެރި ފާރައަށް ތިބެން ހަދާފަ ހުރި ގޮޅިތަކުން ދެ އަޑުގަދަކުރާ ބާލާފަ އެތާ އެއްވެ ތިބި އަޅުގަނޑުމެންނާ ދެކޮޅަށް ހަރަކާތްތެރި މީހުންނަށް އެމީހުން ދެ އަޑުގަދަކުރާ ދިނީމަ އެދޭތި ބޭނުންކޮށްގެން އެ ދެ މެގަފޯނުން ވާހަކަ ދައްކަމުން ދިޔައީ އެތާ ތިބި މީހުންނާ ދެކޮޅަށް. އެމީހުން ތިބީ ކުދިކުދި ވަޅިއާ އެއްޗިހި ހިފައިގެން ކޯއްޓޭގެ އެއިން ބޮޑު ދިދަ ކަނޑާ ވައްޓާލަން. ދެން މިވަގުތު މީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިމާވި އެންމެ ޚުތޫރަތްތެރި ނުރައްކާތެރި ހާދިސާ. އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުމެއް ނުވޭ އެއްވެސް ހާލެއްގަ އެކަހަލަ ގޯހެއް ހިނގާކަށް. އެ ދިދަ ކަނޑާލާ ވައްޓާލާކަށް ވެސް ބޭނުމެއް. މި ގުރޫޕް އެތަނަށް ވަނީ ކުދި ވަޅިއާ އަދި އެމީހުން ތިބީ ވެސް މަސްތުވެފަ. އޭރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިތުރު ހިތްވަރެއް އައިސް ތިބީ އޭގެން އެއްވެސް މީހަކު އެހިސާބަށް ކާރިއެއް ނުދީ އެންމެން ދުރު ކޮށްލީމަ ދެން އެ ބައިގަނޑު ހަމަ ދިޔަ ގޮތަށް ދިޔައީ އަނެއްކާ ވެސް މެގަފޯނުން ހަޅޭލަވަން ތިބި މީހުންގެ ތެރެއަށް. ޖުމްހޫރީ މައިދާނަށް އެއްވި މީހުންގެ ތެރެއިން ބަޔަކު އެތަނުގަ ހަމަނުޖެހުން ހިންގާ ފުލުސް އޮފީހުގެ ބިއްލޫރިގަނޑެއް ތަޅާލި. އަދި ސިފައިންނާ ކުރިމަތިލާ ސިފައިންގެ ދެމީހަކަށް ވަޅިން ހަމަލާދިން. ހުކުރު ނަމާދު ވަގުތު ކައިރިވެގެން އައިއިރު، ސަރުކާރާ ދެކޮޅަށް އެއްވި މީހުން ޖުމްހޫރީ މައިދާނުގަ ހުކުރު ކުރަން ތައްޔާރުވި. އެހެނަސް އޭރު އެތަނަށް އެއްވެ ތިބި ސަރުކާރަށް ތާއީދުކުރާ މީހުންގެ ހުރަސްއެޅުންތަކާ ހުރެ، ޖުމްހޫރީ މައިދާނުގަ ހުކުރު ކުރުމުގެ ބަދަލުގަ އެމީހުން ދިޔައީ މިސްކިތަށް. އެންމެ އަވިބާރުވެގެން އައި މެންދުރުގެ ވަގުތުވެސް ޖުމްހޫރީ މައިދާނަށް އެއްވި ގިނަ ބަޔަކު އެތާނގައި ތިބި. އޭގެ ތެރެއިން ގިނަ މީހުން ތިބީ އެ ސަރަހައްދުގައި ހުރި ރުއްގަހުގެ ހިޔަލުގައި. ހުކުރު ވަގުތަށްފަހު އެއްވެފައި ތިބި މީހުންނަށް ސިފައިންގެ ތެރެއިން އިންޒާރު ދޭން ފެށި. އެ ސަރަހައްދު ދޫކޮށް ދިޔުމަށް ތަކުރާރުކޮށް ގޮވާލި. އެއަޑަށް އިޖާބަދީ ބައެއް މީހުން ދިޔަ ނަމަވެސް، ސަރުކާރާ ދެކޮޅަށް އެއްވި ގިނަ ބަޔަކު ކުރިންވެސް ތިބިގޮތަށް އެ ސަރަހައްދުގައި މަޑުކޮށްލައިގެން ތިބި. މެންދުރު 2:30 ހާއިރު، ސިފައިންގެ ތެރެއިން ފަހުގެ އިންޒާރު ދޭން ފެށި. ތަކުރާރުކޮށް އިންޒާރު ދިނުމަށްފަހު، ގިނަ އަދަދެއްގެ ސިފައިން ކުއްލިއަކަށް ޖުމްހޫރީ މައިދާނުގެ ތެރެއަށް ވަދެގެން، އެ ވަދެގަތުމުގައި އެތަނަށް އެއްވެފައި ތިބި ގިނަ ބައެއްގެ ގައިގައި ތަޅާ އަނިޔާކޮށް ހައްޔަރުކުރި. މާލެ ތެރެއިން މީހުން ހައްޔަރުކުރުމަށް ސިފައިން ހަރަކާތްތެރިވިއިރު، އަޚްލާގީ ގޮތުން ދަށު ދަރަޖައިގެ ބަހުރުވަ ބޭނުންކޮށް، އާދަޔާ ޚިލާފަށް ބާރުގެ ބޭނުން ކުރި.